मतलब के सब रिश्ते नाते, मतलब के सब यार, मतलब के है सब संगी साथी, मतलब का संसार। मतलब से ही प्यार मोहब्बत, मतलब से ही मिलना। का ललका, तू गोली मारतिया है? का हम तोरे साथे करे ही ललका, मतलबी मतलबी कह के गाना गावतिया है। तुहका हम कुछ ना कहते दखिना जिज्जी, हम तो गाना ऐसे गावत रहने। सुना ललका, हमरे बहिन नाहीं छोट, हम तुहे छोट बहिन आपन मानत रहने, अ तू हमका गाना गाय सुनावतिया, मतलब की दुनिया है। चाहे जौन कलुआ के पापा लावत है, बिना तुहे दे हम खाईत नाय। पता ना हम तोरे साथे काव कइ दे, जौन तू हमका दियाख के ऐसे गाना गावतिया है। तू तो दखिना, हम आपन बड़ी बहिन मानी थी। दखिना जिज्जी, जब से हमार बियाह गौन भवा, एक बड़ी बहिन हम नैहरे में छोड़ के आई रहन दखिना जिज्जी, और दूसर बड़ी बहिन हमका ससुरे में तू मिल गई। तू हमरे साथे आज दखिना जिज्जी, तो हमें बड़ी बहिन का कमी महसूस ना हुवत। तो काहे दियाख के फिर ललका गनवा गावती हमका जरावे के ताई? उहे तो हम सोचत ही कि दोनों जनी बहिन बहिन खान रही थी, आज ललका क का होइगा? गावत है मतलब के है प्यार मोहब्बत। गुस्साई ना दखिना जिज्जी, वैसे हम गावत रहन, हमरे मन में आइगा। एमा कौन गुस्साए वाली बात है? गाना आटे, गाय देहन। काहे के ना गुस्साबे ललका? तू का हमइन के देख के गावे के रहा है? और कबो कुछ ना कहा तू। अब आज देखी तो आज भाई तोरे दिमाग में कुछ चलत हुए। कुछ सोचे बाटू आपन। या दखिना जिज्जी गुस्साइ गई, अब गनवा हम न गाई। वैसे ललका तू गनवा गावती हो गुस्साए वाली, अब जे सुने तो गुस्सा न लागे करे। अच्छा दखिना जिज्जी, हमका माफ कइ दिया, हम गाउब ना। तू गुस्साइ जात हू, अब हम गनवे न गौबे। नाई ललका, गौतू ना, तू गावे के नाई रुआकत अही, लेकिन दियाख के ना गावा करा। अच्छा ठीक है, अब ना गौबे। हंस दिया दखिना जिज्जी, इतनी सुंदर सुंदर है, गुस्सा करत है तो तोहरे ऊपर नीक ना लगता है एकदम। ललका, तू हमार जियरा जारी डायो, अब कहतिया खुशी होइ जाए। या दखिना, हम आपन कान पकड़ लेहन। जैसे आपन छोट बहिन समझ के हमसे प्यार करत हू, वैसे छोट बहिन समझ के माफ कर दिया दखिना जिज्जी। दखिना जिज्जी, माफ कर दिया ना, अब कान पकड़ के उठाई बैठे तो छोट बहिन। हंस दिया दखिना जिज्जी, खुश होइ जा। खुश होइ गया ललका, कान छोड़ दिया। हाँ दखिना जिज्जी, देखा कितनी सुंदर लागत है, हंसती है तो। दखिना जिज्जी, जेठ जी चला गए ड्यूटी पे? हाँ ललका, वही तो 8 ही बजे निकर जाते। खाना बना ना कि कहीं भरा में दियर हो जाए, भरा में दियर हो जाए, 8 ही बजे निकर जाते। 9 बजे गदारा मन का स्कूल वाला लागत है, तो साथे दोनों जने निकर जाते। ललका, देवर जी ना जाते ड्यूटी उटी पे? ललका, तू लागत है परेशान बहुत देखाती है, कौनो बात है का? एक बात है दखिना जिज्जी, तबे तोरे लगा आई है हम। अच्छा ललका, जब कौनो बात है, चला अंदरवा चला, वही बताई, तब तक चाय वाय बनाइ के दइ दी, पी लियो। अंदरवा नहीं ले चलतू दखिना जिज्जी, गलुआ हमारे घरे पे बाटे, आज स्कूलवा ना गा है, हमें जल्दी में बाटे। अरे चलतू ललका, चला चाय वाय पी लियो तो चली जायो। ललका बैठा जाई, चहिया बनइ के लइ आई। नाहीं दखिना जिज्जी, हम चहिया ना पीबे, हम बहुत जल्दी में ही। दखिना जिज्जी, हमार बतिया सुन लिया, कब्भई से हम सोचत ही बताइ दी, तू रिसियाइ गयू, महू बतावे के भुलाइ गएन। अच्छा ललका, बैठ जा कुर्सिया पे, बैठ के बताओ कौन बात है। हाँ ललका, बताओ का बात है? हम इहे कहत ही दखिना जिज्जी कि अम्मा का, नंदियाऊ का यहीं बुला लिया जात है। वैसे घर का 3000 जेठ जी दिया थे, और 3000 मोरे गोलू के पापा दिया थे। कम से कम घर जहाँ रुपया जाती है ऊ तो बच जाए। यहू जौन खाना बनावे आवा थी, 3-3 हजार रुपया लिया थी, ऊ बची रहे। और अम्मा और नंदियाऊ रहिहैं, कम से कम खाना बनाए जइहैं अपने सबके। ई तू का कहती है ललका? तू दखिना दीदी एकदम पागल है। यही तू सोचो दखिना कि 3000 घर के जाती है और 3000 हियाँ जाती है, 6000 रुपया फालतू है तो जाती है। कम से कम ऊ रुपया तो बचे, अम्मा और नंदियाऊ आइ जइहैं तो आपन कमवा होइ जाए, खाना वाना बने, पैसवा आपन बचा रहे, आपन उहे पैसवा सबही आपन खाए पे। ललका, मनसेधुआ मनिहैं ना। यही ताई दखिना जिज्जी, हम तोहरे लगे आएन। दखिना जिज्जी, बूढ़ा के लगे फोनवा करा, देखा का कहा थिन कि जान हम आइन जाए, चली न आवे। हाँ ललका, सही कहती है, जाई ले ये फोनवा करी फिर। का हो दखिना हो, उठावत नाहीं ननद जी फोन? रुक जा ललका, जाती है घंटिया। हेलो, हाँ भौजी नमस्ते। नमस्ते दीदी। और ठीक है हाल चाल दीदी? हाँ भौजी, हाल चाल सब ठीक है। बस तोरन सबई क सहारा है हमका। यस काहे बोलत या, कौनो चीज की परेशानी हुए और कौनो चीज की दिक्कत हुए तो फिर तुरंते बताई। अब हमरे सबई काहे का अही। हाँ भौजी, बतिया ठीक ही कहती है। अब हमका तोरन सबई का आशा है, और क्या का आशा है। अम्मा कहाँ है दीदी? अम्मा ये गोबर पानी में लागी है भौजी। अब आई खाना दाना बनाए के छुट्टी पाएन। अम्मा हुआँ अरिया बगलिया तो बात कराई दिया हमका। अम्मा दुअरवा है भौजी, यहाँ हम अंदरवा म ही। अम्मा से कहि दियो कि काल सवेरे क सीट है और दूनू जनी चली आवा, यहीं रहा सबके साथेन। हुआँ तू दुई जनी रहत हो, हियाँ हमरे सबई रही थी, यहीं चली आवा, सबई साथे रहा जाए इकट्ठे। ठीक है भौजी, अब भुलायु ना, दुनू जनी बिहान सबेरेन के सीट आए, चली आयु। ठीक है भौजी, जाई अम्मा से बता दी। महतारी बिटिया बहुत खुशी है, आवे तो दियो। यस चाल चलत है, महतारी बिटिया जानी न पाई है। अब बतलानी दखिनहा जिज्जी, बूढ़ा हो नंदिया हो तैयार भई आवे का कि ना? यस मिठुआ मिठुआ बतलानेन, वे हियाँ चली अइहैं। अच्छा कियो दखिनहा जिज्जी, भले चली आवे। वैसे जब से नंदुआई जी खतम भा हैं, यहीं त रहत खाती हैं महतारी बिटिया। यहाँ चली अइहैं त अपने सबके मदद होइ जाए। हाँ ललका ठीक सोचे है, कम से कम यहाँ रहे त नंदिया खाने साना बनाए के देई है। हाँ दखिनहा जिज्जी, सही कहती है, मुफ्त में हुआँ खाती हैं, यहाँ कुछ टहलन बूत करिहैं। अम्मा, देखा भैया यतना बड़ा घर बनवाए ले हैं। मुंह बंद कर, चुप। ई का बोलत या फूलपतिया? अरे हुआँ गांव में मड़ई झपड़ी में रहत रहे, खाए पिए क कुछ अटत बटत नाय रहा। अब हियां आए कम से कम कमात धमात है, नौकरी पाती करत है, अपन घर दुआर बनवाए ले। जिंदगी भ हुएँ गरीबिन झेले, भगवान हाथ गोड़ दे हैं, जोर जांगर बनाए हैं, कमाए के अपन बनवाए ले दोनों जने। हे अम्मा, तूसे हम एक बात कही, हमार किस्मतिया का जाने कौने करम से भगवान लिख दे अम्मा। बियाह हुआ था अम्मा, तोरे दामाद जी खतम होइ गए, हम भैया भौजी के डुड़ुई लाग गए अम्मा। यतना खराब करम काहे भगवान हमार दे अम्मा। रब ने मुझ पे सितम इतना किया, सारे जहां का गम हमें दे दिया। काहे रुआवती है बिटिया, सब आपन आपन करम आए। मुंह बंद कर लिया, रुआवा ना। तोरो गेद गेदारा बड़ बड़ा होइ जाए, तोरो दुख कट जाए। बहनी भैया रे, हम अपने बिटिया का रोवत देखी थी तो बहुत कष्ट हुआ था। हमारे जियरा जाने कि का हमरे ऊपर बीतती है। अच्छा चुप होइ जा बिटिया, अब्बा भैया तो आज देखे तो बहुत दुखी हुए, अब मुंह बंद कई लिया। का करी अम्मा, हम बहुत भुलवावे कोशिश करी थी, लेकिन भुलाते नाय। तोरा दामाद के चेहरवा ऐसे हमरे अखिया पर नाचा करत, हमरे जियरा से उतरबे नाय करते अम्मा। अच्छा चुप होइ जा बिटिया, अब रुआवा ना, बहुत रुआई, बहुत झंखी झुरानी। ओने के पिछवा अपन जिंदगिया ना बर्बाद कई दियो, मुंह बंद कई लियो, अपने जिंदगी के बारे में सोचो। अम्मा, ये तो सोची थी, अपने जियरा के फिर समझाई थी कि हमारे चार ठी गदारा हैं, हम ऐसे रोबे परेशान रहबे तो हमारे गदारवे देखिहैं तो रोइहैं गइहैं। ओ पतोहियो, ओ दखिनाही, ललकी! अरे बूढ़ा लागत है गोहरावती है, ओनही के सबदिया लागत है। आई गई, आई गई अम्मा। दखिनहा, हम तो बड़ी देर से यहीं खड़ी है गेटवा के, केउ देखाते नाही, गेदा गेदारा नाही देखात है। वो अंदरवा म अम्मा रहन, कुछ काम बूत करत रहन ना, जानी न पाए होबे। ललकी ना आई, कहाँ गए ललकी? वतनी दूर से हम गांव से चली आए, और ये अंदरवा में से ना निकर पावती हैं। दखिनहा जिज्जी, हमरे का जानी कहाँ गई? खड़ी हैं, लागत है केहू से बतलाती हैं। अम्मा, आइ गयो? कौनो परेशानी ना भई अम्मा? ललका, हमें कौन परेशानी हुए? हट्टी कट्टी आई, जे हमका परेशान करे, वही के ऊपर हम पहुड़ जाबे, दबाइन जाए। वो खुदे परेशान होइ जाए, हमका कौन के परेशान करे? अच्छा चला अम्मा, पानी वानी पिया, अतनी दूर से आइयो, चला अंदरवा। दखिनहा जीजी, अपने सबके दिमकवा काम कइगा, ये दुनू जनी चली आई। हाँ सही कहती है ललका, अब अपने सबई बना बनावा खावा जाए।